Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manga Bangsamoro, ngintu kalinian tanu a makua tanu su limu nu Allah subhanahu wa ta'ala, makumplitu salkitanu su palitiala kanu Allah? Ngintu kalinian tanu i maguyag-uyag tanu sia sa dunia sa mapia, dala simuket nin, dikena destructive? Ngintu kalinian tanu a nia den lemapat, mag-expand sia sa kanu pamageletan tanu i kagakalimui, kapamagampunai? Ngintu kalinian tanu a egkabagel salkitanu su palitiala, su trust tanu kanu Allah subhanahu wa ta'ala, su kapia nu antapan tanu kanu Allah, endu ma-appreciate tanu su manga mapia antu a inumun nin salkitanu? Ngintu kalinian tanu a magedam tanu i mapia a uyag-uyag sia sa dunia, endu mawatan sa kanu manga mamakalidu sa ginawa? Ngintu kalinian tanu kadalindingan tanu sa kanu kawagan u kapamalibak, kapamagantapa sa dili mapia, endu kadengki sa kanu pamageletan nu uman i isa salkitanu? Ngintu kalinian tanu atawa nia dun ba i sabapan a kakua tanu sa kanu andang antu a ultimate objective nu uman i isa salkitanu, nia mituna su kasurgaan nu Allah? Ngintu kalinian tanu su nganin-nganin antu a ini-provide u Allah subhanahu wa ta'ala salkitanu na embarakat? Ngintu kalinian tanu, manga lusud ku sa tian kanu agama Islam, i egkasela i alaga nu ginawa tanu lu kanu Allah subhanahu wa ta'ala? Ngintu kalinian tanu a magedam tanu, makua tanu su tidtu-tidtu antu a kakawasan sia sa kanu pamusungan tanu, nia mituna su comfort a magedam tanu, tranquility a magedam tanu sia sa kanu pamusungan tanu? Ngintu kalinian tanu ma-achieve i tidtu-tidtu antu a palas u kadsukur salkanin a Allah subhanahu wa ta'ala sia kanu mapianan nin a inenggay nin salkitanu? Of course, kalinian tanu langun intu. Dala isa dua lu a kalinian tanu temagak, ka nia tanu pangkalinian na kaumanan. Namba i isa sa kanu kamapianan endu resulta nu taw a aden dun i pedtalun a qanaah. Qanaah a nia na basa inia Arab, sia sa kanu kasabutan tanu lun na nia ba i pedtalun a contentment. Sia sa kanu technical a definition u nia a kalima, hiya ar-rida bima a'ta Allah. Kakuntentu nu taw sa kanu nganin-nganin antu a inumun, inenggay, ini-provide u Allah subhanahu wa ta'ala salkanin. Tu ba i maana nu qanaah antu. Ini-describe i Imam As-Suyuti, isa inia kanu manga muarrikh, historian, endu min a'immatish Shafi'iyyah, al-qana'atu hiya ar-rida bima duna al-kifayah, wa tarku at-tashawwufi ila al-mafqud, wal istighna'u bil mawjud. Namba i kina-describe i Imam As-Suyuti rahimahullah sa pedtalun a nia a qanaah, sa tig nin, ar-rida'u bima duna al-kifayah. Su ka-satisfy nu taw, kakuntentu nu taw sa kanu andang antu a ini-provide u Allah subhanahu wa ta'ala salkanin, sa apia ya nin kaaden i insufficient salkanin. Wa tarku at-tashawwufi ila al-mafqud. Di nengka den kalinian, di nengka den mapanuntul su nganin-nganin antu a dala salka. Wastighna'u bil mawjud. Ka ya nengka den ma-appreciate, ya nengka den pakaselan sa kanu ginawa nengka na su endaw i available salka. Endaw i aden salka na entu ba i ma-appreciate nengka. Namba i palas i kina-describe i Imam As-Suyuti sa pedtalun a nia a contentment atawa al-qanaah. Qanaah a nia, contentment a nia na dikena matag bu dinipain u manga ulama, ka sia bun inia kinandut, dinerive sa kanu ayatan u Allah subhanahu wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyibah wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Nia ba ayatan na masela inia a kinandutan sa pedtalun a nia a qanaah, contentment. Ilay nu ba, man amila salihan. Entain i enggalebek sa galebekan a mapia, good deeds, magidsan su babay atawa mama, wa huwa mu'min, aden lun i tidtu-tidtu a palitiala kanu Allah subhanahu wa ta'ala, in accordance with the Islamic perspective, kanu tradition u Rasul sallallahu alaihi wasallam, na falanuhyiyannahu hayatan tayyibah. Uyagen u Allah subhanahu wa ta'ala sekanin sia sa dunia sa hayatan tayyibah. Kinadipain u manga mufassir na nia ba i pedtalun a nia al-qanaah, satisfaction. Baluin u Allah subhanahu wa ta'ala sekanin sa uyag-uyag nin sia sa dunia sa aden lun i contentment sa ginawa nin. Dala subla nin na da kulang nin. Dili den sekanin makapanuntul sa kanu dala antu salkanin ka ya nin den baluin sa kanu masela kanu ginawa nin na endaw i aden salkanin, endaw i available. Wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Kena matag bu sia pembalasan, ibagenggay nu Allah subhanahu wa ta'ala i reward sa dunia, ka apia lu sa kanu gay antu a dala den tadab nin na enggan u Allah subhanahu wa ta'ala i entu ba sa reward, sa dipindi sa kanu galebekan antu a pinggula nin. Su manga sahaba sa nagittipak silan sa hayatan tayyibah a nia sa ayatan a nia na ya nin maana na al-qanaah. Si Muhammad bin Ka'b, wa Ali bin Abi Talib radiyallahu anh, wa Hasan al-Basri rahimahullahu jami'an. Namba i kinadipain iyan sa hayatan tayyibah, falanuhyiyannahu hayatan tayyibah, ya'ni al-qanaah. Uyagen u Allah subhanahu wa ta'ala silan sia sa dunia sa aden lun i pedtalun a contentment. Makuntentu den silan sa kanu endaw i andang a ini-provide u Allah subhanahu wa ta'ala salkanilan.